Kasih banyak, alhamdulillah. Bèk na salah, aku Cut Bul hilang 2 bulan dan alhamdulillah teman-teman followersku hari ini, tepat hari ini akan kita pecahkan 100.000, 100K, ka teman-teman. Terima kasih banyak ya, followers yang setia. Tapi viewers tetap 70 ribu, hana payah khawatir. Peukara followers jinoe ka ramè that awaknyan bla-bla. Ilôn na nyang peutaba barosa, teman-temanku. Ikheun meunan bak lôn kan. Ilôn nyoe, by the way, kalau kuseumang Burger! Burger Bangor! Halo, Burger Bangor! Alah, bèk ilèe beuh, ateuh kupeugah. Jadi na nyang, ada yang kemarin bilang, "Cut Bul, mau nggak beli follower sama kami?" Dibilang kayak gitu kan. Terus aku bilang, "Kayak mana aku mau beli kalau misalkan Cut Bul lover aja setia sama gue?" Alhamdulillah, alhamdulillah, berkat doa Cut Bul sebagai aneuk yatim. Hai teman-teman, kalian itu kan, ini kan hampir memasuki bulan puasa. Kalau kalian nggak tahu mau sedekah siapa, kalian sedekah aja sama Cut Bul. Cut Bul juga anak yatim loh. Pakon ali sira ni Cut Bul, pat tateukon. Itanyoe ureueng hana mampu, trok-trok bak bulèe keuneng tapeugala. Peue nyang ka susah? Kalian nggak perlu susah-susah, teman-teman, ya. Kalau kira-kira ka hana lé pèng, peue-peue nyang na, na bulèe mata jinoe karena i gob dum ipakè bulèe mata palsu. Jadi buat kalian yang kira-kira hana buet, buet aju bulèe mata sineuk-neuk kajak peugala. Insya Allah, insya Allah lagot. Jinoe karena rata-rata i gob palsu, punggong, punggong palsu na imeukat, boh dik, boh dik palsu na imeukat, atra yup, atra yup palsu na imeukat. Jinoe mandum na imeukat. Jadi teman-teman lom kan. By the way, bak Burger Bangor, Burger Bangor, mintalah Burger Bangor keu lôn burger. Ilôn kan saking hawa ku atra ron, plastik-plastik hana kuboh. Watèe deuk-deuk kukalon bakso, kukalon burger ron, ka troe. Neuba ka lôn ha, walaupun salah kutèg barosa. Kan atra ron mantong, hai Burger Bangor, salah kutèg. Atra neutuléh nan sama-sama that. Burger Medan keuh, Burger Bangor Jakarta keuh, Burger Bangor Sulawesi keuh, ikèe roh kutèg Burger Bangor Medan. Ikheun lé Burger Bangor Medan nyan, nyoe tacurhat. Nggak apa-apa loh, Kak. Tag aja, kita sama kok, semua burger semua sama. Nyoe, kan ka peugah semua burger semua sama. Nyang bi, kan burger Banda Aceh. Kuwak tag Burger Bangor Medan. Kan ku paleh. Tapi hana meudaléh nyoe ni, kukubah plastik nyoe. Watèe hawa-hawa, kukalon nyoe mantong ka troe. Makajih teman-teman, kalian kalau mau beli burger, nggak usah susah-susah untuk repeat order. Tinggal kalian simpan plastiknya aja, kalian lihat-lihat, pasti kenyang, insya Allah. Cut Bul, pat neuduek inoe? Nyoe pat nyang bak teumpat kuduek. Bèk kaluwa mak, keu bèk kaluwa mak. Jadi teman-teman, kah peue na kateupeue awak ka cerita. Kukheun bak Darling meunoe, "Hai Darling, ilôn kan..." Darling beungèh geuh keu kèe. "Awak kah meunyoe bèk ka video call kèe teungoh malam hana peue meucab. Beuklam karai seupôt kèe Darling." Kukheun meunoe, "Hai Darling, droeneuh kan meunyoe hana galak keu lôn, peue cit neupeugah lôn hana tari, watèe na ureueng telepon kok ka cemburu," kupeugah lôn lagèe nyan. Geusok Darling, "Pak èk tatu, pak èk tapeureumeun aneuk manyak seudeh lagèe kah." Geukheun lôn aneuk manyak seudeh. Kujaweueb kata peue teman-teman. "Nyo, Bang, ilôn ka seudeh karena kukalon droeneuh." Na awak telepon kèe beuklam, ka pike aju kèe-kèe ka rhot u yup. Geukheun meunoe kan, nyan tameusumpah keu na kabalaih si agam nyan. Hana, hai Darling, maté ma keu jeuet geukheun keu lôn lagèe nyan, lagèe aneuk miet model maté ma maté yah. Kok yo teuh model Darling lagèe nyan. Jadi tolong ya teman-teman, diharap sangat nyoe kubi info terbuka untuk para kalian Cut Bul lover di mana pun berada. Kalau misalkan kalian mau video call aku, dikondisikan. Meunyoe ka video call poh-poh dumnoe, bèk ka video call kèe poh-poh teungoh malam, poh-poh lhèe. Nyang angkat beuklam Darling. Geukheun keu kèe. Geukheun bak lôn meunoe, "Nyoe soe nyoe? Soe nan nirah si agam paleh haram jadah nyan?" "Si Indra." "Nyoe soe nyoe Indra nyoe?" "Pat tatusoe tanyoe, Bang." Kupeugah lôn lagèe nyan, "Man peue cit neupeugah droen hana cinta neuh keu lôn?" Kukheun ilôn lagèe nyan, geusok Darling. "Hai kok peureumeun aneuk manyak seudeh." Geukheun keu kèe aneuk manyak seudeh. Kusok ilôn, "Nyo hai Darling, ilôn seudeh karena droeneuh." Hana beungèh ilôn, teman-teman. Meunyoe ureueng inong laén sikai peuék status, "Suami jahat kali, bisa-bisanya buat untuk ngatain istrinya inong seudeh." Mai lom ya geukheun inong seudeh, galak ku lom. Karena ilôn memang seudeh. Pulang info. Ah, iya, si Indra namanya. Si Indra paléh nyan pih follower lhèe droe. Akun palsu ika. Yak merusak rumah tangga lôn, ngak jeuet ireubot lôn dari Darling. Man hana hanjeuet, hanjeuet ireubot, sebai lôn meunyoe kon Darling sapeue kon. Solom nyoe. Enggak paham bahasa Aceh, tapi lihat Cut Bul aja aku ngakak. Terima kasih, terima kasih, Kiara. Maksud aku kayak gini, Kiara. Aku kan bahasa Indonesianya seperti kambing naik atas batu ya. Kalau bahasa Acehnya lagèe kamèng di ateueh batèe. Jadi bahasa Indonesia aku agak sedikit enggak pas seperti aku. Ike meukeulata. Gue tadi malam malu kali loh, teman-teman. Bisa-bisanya gue bilang kayak gini, ubung. Pat akai ike kheun bahasa Indonesia ubung-ubung. Na utak kah? Alian tingat ku pap ku ikok ubung. Maksud aku ata roh mungkin, padahai kon ubung bahasa Indonesia. Alah hom lah, teman-teman. Makajih ke peugah Darling lông inong sedih. Mah hana pusik man. Sedih karena Darling. Cut Bul, alisnya kenapa? Asyik ini-ini aja yang dipertanyakan. Alis sudah Cut Bul gadaikan, teman-teman, berhubung ini hampir bulan Ramadan. Jadi buat kalian yang kira-kira bulan Ramadan, yang udah sebentar lagi udah checklist siapa-siapa, kalian mau jadi karyawan aku nggak? Aku sebentar lagi jualan ini loh, teman-teman, jualan cendol. Cendol. Bahasa peue bahasa? Ai, Cut Bul peugah. Ka iya meudeh wak kah, yang penting lôn meututô bahasa Indonesia galak. Bèk ka keu sapu, hai teman-teman, ka anggap laju ureueng teungoh meurunoe bahasa Indonesia. Ah, sukses terus ya, Besti. Kapan keumeulaboh lagi? Enteuk hai kak, hai watèe na jaweueb jadi meulaboh. Ah, siapa lagi? Pat neusambong ya, Cut Bul. Menurut Cut Bul, peue mangat menu buka puasa pun? Meunyoe menurut lôn, peue nyang mangat? Dum peue nyang na, peue nyang na. Na beureunoe, beureunoe pih mangat. Nyang penting kan ikhlas dan baca bismika Allahumma ahya wa bismika wa amut. Es! Kok doa baca doa tidur? Allahumma lakasumtu wa bika amantu wa ala rizkika aftartu birahmatika ya arhamar rahimin. Jadi teman-teman, meunyoe tatinggai Banda Aceh cukup brat jra teuh meunyoe buka puasa. Pakon Cut Bul brat jra teuh meunyoe buka puasa? Hai, bèk dawa-dawa, saboh ma saboh yah. Ka deungoe lé teman-teman, meunyoe tabuka puasa hinoe Banda seb brat jra teuh keuh. Meunyoe kai meusu suruné, kan kajeuet meunyoe hideh gampông. Kaprèh lé gamak teungoh peugah haba ngon awak nyoe, memperingati bulan puasa. Meunyoe hideh gampông kan tanyoe takheun laju, Allahumma lakasumtu. Meunyoe tanyoe hinoe, meunyoe hideh ibu lheueh langsung kheun Allahumma lakasumtu. Ah, bèk pakè mak teungoh peugah haba. Meunyoe hinoe Banda Aceh kan, teman-teman. Saya, Ketua Syariat Islam, mengucapkan selamat berbuka puasa. Saya, Gubernur Kota Banda Aceh, mengucapkan selamat berbuka puasa. Pokok jih na 10 droe kepala dinas, 10 droe selamat berbuka puasa nyan habéh-béh bak tadeungoe atanyan. Ka cruek ruku-ruku wong teuh hana deungoe buka. Ike hana teumé deungoe nyan. Saya, kepala, wakil, saya, Gubernur Banda Aceh, mengucapkan selamat berbuka puasa. Pakon hana pernah tajép ié ilé baru ke selamat. Nyan meunyoe hana habéh selamat-selamat nyan hana teumé jép ié. Meunyoe keh, kuaprèh, kujép aju-aju. Hak maté, hak maté. Enteuk ka tag lé watèe buleuen puasa cit ka geumulai nyan. Saya nak meudeh watèe pembagian bajèe uroe raya, nak meudeh lagi ya. Saya selaku ketua bla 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 mengucapkan nyoe pat bajèe barô, segera merapat aju. Nak meudeh ka lagi ya. Nyoe kon. Watèe neuk buka puasa, saya, Ketua Panitia bla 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 bla, mengucapkan selamat berbuka puasa. Saya, selaku ketua na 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 na, mengucapkan selamat, na 20 droe tanyoe takot-takot teuka ceria, igak nyan mantong selamat berbuka puasa. Ike kok palak kuh watèe. Nyan meunyoe ike seb brat palak, teman-teman. Hana kuteumé deungoe gobnyan, "Selamat berbuka, selamat berbuka." Kujép aju, "Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzabannar." Kujép aju. Mami, kata Mami. Ah, entah deungoe gak. Kata Mami. Apa? Yo. Prèh lé mak teungoh peugah haba ngon awak nyoe. Meunyoe tateumé tadeungoe awak nyan, habéh-béh sampé teungoh tu Isya goh lom habéh selamat berbuka puasa. Nyang ban teman-teman informasi ya. Cut Bul, na janda hinan? Hinoe hana lé koleksi janda teman-teman ya. Jinoe tanyoe mengkoleksi anak gadis limited edition. Cut Bul, na buka take me out? Take me out nanti malam teman-teman ya. Take me out enteuk malam. Allahumma laka sumtu. Cut Bul, droeneuh pawang pu? Pat tateupeu, pupu nyang na aju pawang bololo jeuet cit. Eh! Kok bisa Cut Bul yo salah peugah haba sabe-sabe? Gohlom hai buka, Cut Bul. Ha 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 ha. Peue na pawang ujeuen hinan? Hinoe hana pawang ujeuen teman-teman ya. Tolong kalian kondisikan teman-teman ya. Pertanyaan bèk pertanyaan lagèe olimpiade keudeh watèe ka teumanyong. Kok tiga neupeugah haba? Boh ka jeuet si hai bang, hana kupeugah haba. Giliran droen peugah aju. Bèk gam patah jaroe mak ka hana jaroe laén. Boh lagèe nyang hana peugah haba. Meunyoe tateun-teun jipatah jaroe-jaroe, maka jih teman-teman payah kupeugah haba pala aku. Koleksi miwa lagoe baru nyan. Koleksi miwa baru nyan, maksudnya apa ni sayang ya? Tolong Cut Bul. Peue si Suci kucok kado lôn jeuet kacok ju keudeh. Nyang na seumak mantong inoe rumoh ke. Cut Bul, pajan peugah take me out? Nanti malam ya, nanti malam. Oh, patah tra mak ke, hana meurot teu malam. Hana lé alat urot mak ke tiep-tiep malam. Oh, ku ilo teman-teman, makaji lo hanjeuet kupeugah haba trép-trép that. Meunyoe le kupeugah haba, le peue patah rumoh nyoe. Pajan tanam alis mata Kak Cut Bul? Hana lé kutanam alis, bah meunoe keudeh kuboh pupuk timoh keudroe. Karena ilôn memang daerah kesuburan yang sangat-sangat luar biasa. Ka jerawat lagoe. Nyoe jerawat cinta, hai bang, cinta keu droeneuh. Cut Bul, lôn barasa meunang bak TikTok. Bèk ka peugah gangkot. Aceh cerita, Aceh cerita, hai ku cerita, tiep-tiep uroe ku cerita bahasa Aceh. Enteuk buleuen puasa droeneuh traktir lôn beuh, bukber. Ya Allah, lagèe ureueng jameun. Hana payah preh buleuen puasa, pulo. Oh, makaji. Hana payah preh buleuen puasa, neujak keunoe na teumon bu, keubeutulan hana abang di rumoh. Ha? Neujak peujambu keunoe rumoh hana abang. Cut Bul jinoe laju. Olisha, Olisha, Olisha. Na hinoe sidroe kak teungoh madeueng, Kak Olisha nan geuh. Cut Bul, neusaleuem keu K3. Mulyandi Ansir. Soe nan keu Mulyandi Ansir? Nyoe pasti paleng batat jameun moh kula. Ah, cocok keu dukon meurajah. Oke, teman-teman, hana trép lé, lôn jipih ka jikeu dukon lawét nyoe. Jadi, kalian yang mau kartu jak meurajah, jinoe aneuk miet meunyoe sakét-sakét, sakét su'uem, padahai kon, padahai alergi karena hana bu, kai peugah, meunyoe hideh gampông ke, gaeukeuet i samon. Padahai kon, karena pruet deuk. Cut Bul, neumeukat meucalui lé, enteuk kumeukat. Cut Bul dapat salam dari Cok Iri. Waalaikumsalam. Eh, patah tempat tidur Mami. Nanti malam Mami nggak bisa kerja lagi. Aduh. Olisha, Kak Olisha. Bèk lé tapeugah haba, Kak Olisha duduk aja di rumah ya. Cut Bul, neusapa di live tiga. Salam dari Bireuen. Wow! Halo warga Bireuen, Afiqah Zahra Galeri. Hai, Cut Bul love you, love you too. Hai, oke lah teman-teman, bah hanjeuet trép kupeugah haba lom ya poh dumnoe. Meunyoe makin trép kupeugah, makin patah pupu nyang na. Ya, eh, Kak, eh, kiban cat kreh aneuk miet lôn. Eh, Kak, eh. Nyan teuk watèe meusangkot aneuk, oh, kreh keudeh ucong langét, bèk peugah salah ke. Kai lé teman-teman beuh. Pu kerja Cut Bul? Hana kerja sapu, kerja jaga aneuk miet, ya, Kak, eh. Pui peuset boh, eh, Kak, eh. Oke, teman-teman, ya. Hai, kok neuteupeue keu batat Cut Bul ilôn? Karena kubaca dari nan mantong ka iteubiet lam memori lôn bahwa droeneuh ureueng paleng batat watèe jak kuliah. Ha, geupoh lé guru patah roi-roi peue-peue nyang na. Cut Bul tah péng seurit péng meukeurau kutan. Kai lé teman-teman beuh, aku akhiri wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Cut Bul mengucapkan selamat berbuka puasa. Saya Kepala Lala Lala mengucapkan selamat berbuka puasa. Saya Insinyur Doktorandes SH MH SPd mengucapkan selamat berbuka puasa. Pokok jih hana beh-beh, hana beh-beh sampai Isya hana ada membuka puasa.